Ya Sugabiu, wabá wayau gürigia, líana fulasu le. Wadügabá yanu luagu ibagari, luagu sügü, labuti mocha nihaali lan ibagari. Ya, y cambia gua la sun katei. Cambia gua la sun katei. Ka buga hiri nagütü? Tomasa. Tomasa? Núñez Tifre. Oh. Ma dolu tiu Tifre ya nagütü, ñibe ya? Wa mibeti. Mibeti, ha. Ai, ladüga le buga túguchi núguchu, mama nege boun dureñu. Oh, ok. Hádangiñe boun binadu achülürüti uguñe Yurumeingiñe. Oh, ok, ok. Tifreti ha, ábanrügüñein ílagülü. Ya. Kei mama hamuga kei García, kei Álvarez, kei buhara gíbeti. Ya. Anheinti Tifre ha, aban solo es una. Aban rama. Ajá. Ok. Ai, so, wanti ya tuma waya umutu to, wanti ya Coco Pando, wafuña. Beya. Ai, ya beya, mama libuidu lagili liha gaba liha gueto. Ai, nagütü, ati irumu bau nagütü? Widü luma ürüwa. Ok, ok. Widü luma ürüwa. 83. Ai, 83. 43 ligía nagüriahóun. Oh. 43. Átiñanu hisaanigu? Sisiñanu nirahüñü. Oh, ok. Ürüwa hiñariñu, ürüwa iñani. Añeti ya buañu ha ya o ñein ubulusan. Niha lokali le hani nirahüñü. Oh, ok. Hani nirahüñü. Pero añahein kasei súngubei bougudi. Ábanrügüñoun to, es decir, ábanrügüñoun heredera ya, tugía labureme bou sun le. Ok. Pero ora le úatu nungua, adüga murusun wéiyaasu. Ok. Nagütü, ida liba láhüchün saminaü le tuagu Faluma Segetu? Bayanuha nun tuagu Faluma Segetu. Segetu to, luagu buga aban dan, ligía botauchi aban faluma yara beya. Ya. Segetu ti. Aha. Ñeinbati ha houdin néchaani íchuaha, roun hagía, aban tesetiru kei hamuga gabana. Gabana. Kei ügüra. Burañi. Pero ábati lídanti le liabinbei furumiñeti huracán, aha, aba lanügünun, aba lebelurun barana. Aba lanügünun. Porque le huracán le wéiribei ma Mitch ia dia. Ma, no, mama Fifí. Fifí, ai. Fifí. Lidan le ladagarubei Fifí, yara ñein lubéi barihin lira. Aha. Ñein ladagara barana. Ñein laha laha ban. Ge lachülü ba, úagiruge, ya, yañu aban tirararau dibasei. Ok. Amuñegüle. Amuñegüle. Aha. Pero muña lumutu. Oh. Muña lumutu. Ti ai. Ai, muña lumutu. Keiti bo le iserihali lan moda, danti bo ligía sari bo sun nirahüñü bougudi. Ya. Abati tiabin, abati remodelar tanu, ligíati bo nuhan lubéi toguele, pero súnwandanti ligía lan tiribei Faluma Segetu. Faluma Segetu, Faluma Segetu. Kati bo íbügübei lun lábulugu lerengu, wafidia Faluma Segetu? Tuagu meme bo faluma to. Ka íbügübei lun lábulugu lerengu Faluma Segetu? Háchün muladunu. Oh, muladunu ha. Abati háchün na muladunu. Abati lerederun tirime. Lede. Ya, lerederun tirime. Tibeseme, tibeseme, ladüga ligía katei, güey. Ligía lilabei. Ligía lilabei, ligía lilabei. Ai, ladüga dan nudin hagai Garínagu, hóuchatina nudin lidoun hani Garínagu, guana negocio giñe láamuga, neigin hama giñe láamuga, nátu giñe láamuga, nagastu murusun nikapa hama Garínagu. Ladüga lunhali nagütü wagumeserun wasaminaha kei Garífuna, wawagu. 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 Mama lan wosu, wodisi waseinsu lun chumagü. Oh, chumagü. Ya, hounba Garínagu. Mabuseerun hamutiwa. Mabuseerun hamutiwa. Ligía. Luagu buga aban dan, harenga bo wawagu, huduturügüñoun lan wéiga gua le hagía ñeiga hudutu. Lídanme le hayabin ya bun, ligíame lerengun bun, busena gádürü siñadün hudutu. Busena ürüwa siñadün hudutu. Narengati tun niraü. Mama de otra wagéiga hudutu hagía. Hagía. Subusi hamutigu ha lagücha Garífuna. Wéi lan isi wamá lidan anichigu. Lidan sun katei ligíati. Busenti ha, yani ya narihin. Galiburuña ha, busentiña hafurendeirun Garífuna. Garífuna. Busentiña harihini de le lahabagu Garínagu. Ya. Hínsiñehaliti sun le wadügübei houn. Añahein chumagünu, gañahan hatu yagüroun luagu louba Limún, fulasu le yagüroun. Añahein chumagünu, gañahan hatu. Kei le louhali lan máquina buri. Ya, lei. Mele mutuha ya lugera bela. Haña ha kei botaña ha nagütü. Ya. Entonces, hugíati bo nagütü, ya hagu houa Duruwiyu, le bauguti búguchi, ya Duruwiyuna bagi ya. Duruwiyuna bagi. Oh, okay. Ya. Sugabiu. E bo giñe bo le núguchibei, yana giñe te buga. Yana bo núguchi, hádangiñeti un Fausto Miguel Álvarez, le núguchibei. Misani bo kone. Lóubagi. Lóubagi, lóubagi. Subuditi nun. Añahein lubéi biduheñu yara lóuba. Ya, biduheñu. Añahein, ayi. Nure aban, lidan le Semana Santa, luéi lan wadagimanu ya, aban tóunagüdün niraü tuagu. Ok. Lun lahaña tun, se llama Carmen. Carmen. Tiraü Sibaba, Rubada. Ya, Rubada, buya todo. Ayi, tiraü Sibaba. Ya. Liraü Cornelio Álvarez, ya, lóubana. Ya. Naha yegu dugu lounwen Corne, aban 31 lidan 12 hati. Ya. Ni aban abinahani adüha, abinahagiña bo mutu. Agua le walti abinahani loide garawoun. Ka ti megeibei woun nagütü ua lubéi abinahani, abinaha wageiga weinamuhaña. Lau bagan tururu, lau gaba, lau fidu ligía, ka megeibei. Bi, ladüga wéirihali liserun música. Ya. Loutra binaru. Wéirihali liserun, ñéingiñeti ñeinbei abinahani bun, habuinchuba houn hiñaru, anhein érihun nun, nígira muatagu. Mabinahahaña mutu, giábati bariha sun luwuyeri habinaha luagu equipo. Anheinti salónrugu, hale lan habinaha buidu guele, lobo kei burí güriga, kunda, márugurugu, lawan, ñe. Pero ñein guentó, efeduhagiña te gürigia ya. Efeduhagiña. Ok. Efeduhagiña. 24 lidan 12 hati, amanecer 25, 31, lidan burí 6 lidan eneru haweyuri Reyes Magos. Reyes, ya. Aha, efeduhagiña. Ok. Pero anheinti nuguya mefeduhatina, lóuguati lisiñanu. Násati. Luagu ti le, ladüga mutu ha nagübürigubaña mefeduhati. Oh, ok. Entonces, si ligeti. Maweinti ba ya ba de logo. Ah, ítara. Idarati barihini ibagari watu hadan iseiburetiu, me wa hama gainagu ka san megeibei woun. Efeidiruña wani cultura. Kei madimurehaña gumutu Garifuna. Ni, pero, bueno, hahisanigu hamagi. Bo kaba hariñaga ha. Masa. Marenguti wa ñein aban wéiliga nayanuha tuma niraü. To labureme, tabureme muna to. Ok. Aban narengu tun. Hafuna narengubei tun luagu wandara. Yeah. Terenga nun. ¿Ke wandara di mami? Nenga tun, viernes hará. Ah, ya ligía. No, hibaña punto, ni punto peor. Mira, peor nibaña. Yeah. Gera, pero madimureha, es que madimureha, no, bueno, madimureha wamali. Yeah. Edeti boka nihein labu gaba modo ya. Mahati bo lun hadimureha mutu Garifuna houn harahüñü, lubane bahu di escuela. Lune bo garenga di hama chumagü buen. Aban lerede utra. Aban lerede, aban lerede. Chumagü ga labo herere mu. Ya pa wai digeti panta hama iseiburetiu lau Garifuna dua guentó porque houchuña giñeti lun hamuga lan hafendei uni porque gabo godi haña le lei di Garifuna. Mai muti lau galiburu haña la. Añani te chumagü ni ya garenga di tiu Garifuna. Ya, ya. Ñani. Ligía, ligía, ligía. Katei me babuserunbei nagütü baritaguniwa, ladüga buguya aban hádangiñe me gürigia ha débuhaña ya Duruwiu, ya Sugabiu, luagu fulasu le yahoun, i buguya giñe aban hádangiñe buga tabureme fulasu le ya, tubéi fáluma segetu, Coco Pando. Ah, eso, busentina bayanuha nun luagu, de la babuserun baritaguniwa, de la babuserun me. Porque hagabubei barihi pa ube gufuende hamani ka labegubei. De gubei bei lau chuba gufuende hamamuge. Kaba hafuende ha wainamugaña gu. Eñeñu ugaña. Tagumuhoun niraü 50 irumu tau. Oh, ok. Pero ñura rau tuti, pero wa piadu en Miami. Oh, ok. Ok. Goiti hereda rubou gudi, ladüga buga mutu le háguchibei. Aban bo lagañha lufandira. ¿Allá vas a comer? Sí, aquí. ¿Aquí? Sí, aquí con la abuela. Lidan buga le, lídanbei háguchi nirahüñü Merigoun. Mosu buga ladügün ciudadanía, ya, lun gayara lan luadigimari. Ya, le. Lídanti le hagüriahóunbei. ¿Está limpia la mesa ahí? Sí, ahí está. Lídanti le hagüriahóunbei, aban lícharun gárada hawagu kei ligárada. Entonces, sunti hagía gantiu sa ciudadanía. Oh, ok. Lídanti le hagüriaha, bueno, sun harahüñü, bueno. Nirei aban niraü disianu lirahüñü. O ürüwa hiñaru. Bueno. Ay, Dios. Ay, no, luagu te le, porque niña te buen núguchi, fente weña, no la gata, le núguchi. Katei, le buga hárugutibei nirahüñü, aban weiri mutu Bonifacio García haña lun. Oh, dimiña nebo san lirahüñü, haña bo nagan. Beiga tia namule, beiga. Bueno, wadüga wali, ya nu le, bueno, bo tuma nagütü. Beiga, beiga. Entonces, sí, está loco. Beiga, beiga. Ay. A tiempo que dan bawa lugu ha. Sí. Sika nagütü. 40 irumu. 40 irumu. 40 años. Ma, lusi dagidi bita nagütü, da wahaña nuha le, da bona hala. Ayi. Ese sopa le. Ladüga, ka, ida le lariñagun. 8 luma 6 ligía nagumeserun alugura. Oh, ok, ok. El 86. Ya, ladüga lidan tia bayusuruni bábulugu lun baliha, o lun bita hanumia, o mawainti tia befeidirun, keina burí gürigia ha watobaña. Ayi. Lun ladagun Alzheimer hawagu. Ladüga tia nuguya, weitibu ha visita na surusia. Oh, ok. Bueno, barünati inyección lun naserun. Oh, ok. El 86, nagumesa lugu hachik. Oh, ok. Hasta hace de la pandemia, aha, ligía man, lagumuhóun nalugura, aha. Sí, seguimos, güey, entonces. Ah, luéigiñe pandemia, sí, ya, sí, sí, sí. Ah, bueno. Mas ven, sí, siento, ven, sí, sí. Sí, sí. Bueno, aquí está bolsa de... Ítara, ítara, ven, cartel, ven, ítara. Bueno, guaso, porque ya, que le decía la agua, entonces, sí, le llevamos música, ¿no?